Kitabu cha Ezekieli, muryango wa 32. Maombolezo dzulu za Farao. Mstari wa kwanza. Kahi za siku ya kwanza ya mwezi wa 12, mwaka wa 12, neno ra Bwana ranidzira kwamba, "Mudamu, muimbire wira wa hanga Farao muthawali wa Misiri, umwambe, 'Unadziona here simba kahi za mataifa, ela u here ridzoka kahi za bahari. Unambola malo mo mihoni mwako, unavuruga madzi na nyayozo, na kuchafua vidzuho.'" Bwana Mulungu anamba vivi, "Nindahuma at'u a makabila manji, madze matsuhe nyavu yangu dzuluzo, na mandakuvuha na kimia changu. Nindakumwaga ts'i, nindakutsuha kiwanjani. Nihende unyama wosi wa mahaha ukuthulame dzuluzo, na niahende nyama a urumwengu muzima madzikushe nawe. Nindathapanya nyamazo dzulu mirimani, na nidzaze madet'e na kimbacho. Nindahenda yo ntsi ilwame milatsoyo, ndiyothuza hatha ko mirimani, na miho ikale thele yo milatsoyo. Ndihokuzinya, nindakufinikira ko mulunguni, na nihende zo nyenyezize zikale kiza. Ro dzuwa rindaribiningiza na ingu, na mwezi k'aundamboza mulangazawe. Milangaza yosi ing'alayo ko mulunguni, nindaihenda ikale kiza dzuluzo, na ningize kiza kahi za ntsi ya kwako," Bwana Mulungu anaamba. "Nindabuze mioyo ya makabila manji, haho ndihohenda unongwe-nongwe kahi za mataifa, kahi za ntsi ambazo k'udzazimanya. Nindahenda makabila manji gangalale dzuluzo, athawali ao mandavinwa ni miri na kugoha kwa ut'u wa kwako, wakathi nindihothukusa mushu wangu mbere zao. Mandavinwa ni miri kwa woga, yo siku ya kugwako osi mandathethema kila wakathi, kwa kugoha kwa ut'u wa maisha gao. Kwani Bwana Mulungu anamba vivi, Mushu wa muthawali wa Babeli undakudza dzuluzo. Ndagahendya makundigo galagwe na mishu ya mashujaa, mario osi ni akatili kuriko at'u osi kahi za mataifa. Mandanonga-nonga kudzionya kwa Misiri na makundige gosi gandangamika. Ndanonga-nonga nyama yosi kula ko kanda-kanda ya madzi manji, na k'ana lwayo lwa mudamu lundilogatsumbula kaheri, hedu lukwalo lwa nyama kugatiga. Kidza ndagahendya go madzige gadigirike, na vidzuhozhe vithuze here mafuha," Bwana Mulungu anaamba. "Wakathi ndihoihenda ntsi ya Misiri kukala gandzo na kuihoka yosi zhosi vindizhoidzaza. Wakathi ndihoalaga osi maishio mumo, ndio mandihomanya kukala mimi ndimi Bwana. Uu ndio wira wa hanga mundiwouimba. O asichana a mataifa mandauimbira Misiri na makundige," Bwana Mulungu anaamba. Kahi za siku ya 15 ya mwezi, kahi za mwaka wa 12, neno ra Bwana ranidzira kwamba, "Mudamu, ririra makundi ga Misiri na ugatsuhe kuzimu hamwenga na asichana a mataifa genye nguvu. Mende kuko hamwenga na ao matharamukao mbirani. Ambire, 'Vidze, munamushinda h'ani kwa udzo? Tharamukani mukalazwe hamwenga na ao masiongizwa lwembeni.' Mandagwa kahi ya ao mariolagwa na mushu. Mushu udzambozwa, richa Misiri aburutwe na makundige. Kula kuzimu, vilongozi mashujaa mandayambira Misiri na asaidizie, maambe, 'Madzatharamuka kulala hamwenga na o masiongizwa lwembeni, hamwenga na o mariolagwa na mushu.' Ashuru a kuko hamwenga na jeshire rosi, adzadengerekwa ni mbira za osi mariolagwa. Osi mariolagwa na mushu. Mbira zao ziko ts'ini kuzimu, na jeshire rirere kudengereka yo mbiraye. Osi marioeneza woga kahi za ntsi mario moyo, madzalagwa na mushu. Elamu a kuko hamwenga na makundige gosi, gadzaidengereka yo mbiraye. Osi malagwa na mushu, osi mariokala maeneza woga kahi za ntsi ya mario moyo, matharamuka kuzimu bila kungizwa lwembeni, malagwa na mushu. Kwa kukala kugosha kwao kwere kudzaenea kahi za ntsi ya mario moyo, madzagwirwa ni haya hamwenga na o matharamukao mbirani, madzalazwa kahi ya o mariolagwa. Mesheki na Tubali makuko hamwenga na makundi gao, kudengereka zo mbira zao. Osi k'amangizirwe lwembeni, malagwa na mushu kwa kukala maeneza woga kahi za ntsi ya mario moyo. K'amazikirwe hamwenga na mashujaa angine mario k'amangizirwe lwembeni, mariotharamuka kuzimu na silaha zao za viha, mario mishu yao yaikwa ts'ini za vitswa zhao, na ngao zao zikiikwa dzulu za misoza yao. Idzaho vitisho zha o enye nguvu zhere vi kahi za ntsi ya mario moyo. We nawe undabandwa na ulale hamwenga na o masiongizwa lwembeni, hamwenga na o mariolagwa na mushu. Edomu i kuko, athawalie na abomue, mario hatha hamwenga na wadimi wao wosi, mazikwa jumula na mariolagwa na mushu. Marere hamwenga na o masiongizwa lwembeni, hamwenga na o matharamukao mbirani. Abomu osi a kwa vuri na Sidoni osi makuko, matharamuka na aibu hamwenga na o mariolagwa. Idzaho wadimi wao wahenda at'u makale na woga, marere bila kungizwa lwembeni, hamwenga na o mariolagwa na mushu, na kugwirwa ni aibu, hamwenga na o matharamukao mbirani. Farao hamwenga na jeshire rosi mandihoaona mandafarijika kwa go makundige garigolagwa na mushu," Bwana Mulungu anaamba. "Idzaho namuhenda Farao angize woga at'u kahi za ntsi ya mario moyo, Farao hamwenga na makundige gosi mandalazwa hamwenga na o masiongizwa lwembeni, hamwenga na o mariolagwa na mushu," Bwana Mulungu anaamba.